Abiashara ba nyanya na itunguru nteere cia Kangeta ni baguteta ni guchumburwa ni abisa ba kanju baria bakuuga ni bakujukia into biao babethira bakendairia ome ya thoko na kubetia nkukumo kenda bachokere into biao. Marion Karugi ari na cio nkuruke. Ni kasakasa yonekanite thokone ya Kangeta, kiria biashara banini ba nyanya na itunguru, baria bakuuga ni bakuthangikua ni ariti ngui ba kanju, amwe na murungamiri wa thoko iu Marieta, uria bakuuga no bacune into bio bia kwendia, amwe na kwithirwa baitaira ooti o ntuku, na ya yonthe baikurukira nontu bwa kwithirwa ni bawitwe mbukumo, kenda benderie into bio thokone ndene. Kuma Monday uni Marieta ni eeyire. Ndeetire kugura into biakwa Jumatatu, twaya na into, twaya tutaisi kwi thina i thokone, tukiya wika into nthi, ndambiria kwirwa kunja kunja, ndauria ndia nkaya mongo. Lakini ntoona ukabila bungi bwi ndene ya guntu, ya buria bwi Kangeta. Na muno kabila bu bukumitwe i muntu wetagwa Marieta. Irua ri tirendia thoko. Irua ri ba ri tirendia thokone, nontu Marieta anenkerwe mbecha. Aikunenkerwa mbecha i muntu umwe wa nyanya na itunguru. Atwika nende bwakaua, antu bara twendaria ome nontu ba thoko kwithira iri nini. Twatwika nende baatwika twengwa ome. Indi twethetie baatwi kurura utirona agwika thokone, nontu untu bwa mbere thoko ni uyuri ntara. Kansu buru, na kansu buru niyo yitwanira ya ukumwa thokone ni antu baria ba itunguru bakagwitwa kwendia muno. Utethio twenda sika tubauraira, into tubauraira twatura bio nja. Kuumania na kansu, uteo kansu, kansu iri kuo, ni ukumwa ni antu. Utethio tukwenda mwanka thai. Abiashara baba makirite kuthukanga kwa into bio, no tiwa baitala hasara inene, barua batikurekwa barita into bio store bendia, bakiromba thoko ikwamilwe bunene, nontu bwa kwithirwa ni inyene muno. Ontu Marieta ni munene o thoko. Waita muntu ti waume kinya umwe, kethira narone tukanira itu kume kuo turie kuo. Alafu nyanya icio angwa ni irorere store. Nyanya iu ni irorere store cionthe na imbia cia antu. Alafu rwari tweta kura ringi. No kinya no muntu atatandika, na ayukirie ringi. Eta nabi. Mbitire thiringi thata na thaa ii ntendia, ndeka mbere ya muntu ambere ebelangia na ntara icio citurumite twacinya twawika icio yuria cu, na imwe muntu uritwa atamenye rutare na kwira irwake, ukebela ni rutheri. Nkuruki ni bakurira ngavana wa Meru Kawira Mwangaza kuoleria uriti ngui bwa maabisa ba kanju, amwe na murungamiri wa thoko iu Marieta kwona kuthamwa na kinya into biria bacuni bacokerwe bete na mbere kwithukumira. Gintu kiria nkuuria Kawira Mwangaza aturombere kuura kwa imani, tibuo? Na itwamwere kuura. Batwire itumi ka city council igwe utwangaicare nontu bwa mbi? Imani nkuromba Kawira kithana iciana ntiwe ibari ya mwoyo, naye ancokerie into biakwa. Karure inya bio. Ngavana etu Kawira, one wa ututethie, kethire ntara ikinya imomorwe, antu babangwe. Wethira ni asila ba nyanya, tubangwe batwi na ruu imwe, ekuru ba mithere babangwe a ruu imwe, antu ba nguo babangwe, antu bonthe babangwe ikenda tukoonekana. Ndi gutu Kawira, atuguromba, uri ngavana etu, o Kangeta. Iyo wone kirio kia aciari ba. Iyo wone kirio kia aciari ba, bathokwe, ii. Kethire Marieta uu, ario ne yaritwe. Tukengwa thokone nontu tutiumba kurua kanga, na tutiumba kwita ncobine na malayene, na ana betu ibakwenda kuria na ibakwenda kuthoma. Na nyuma ya kwarania na mukariti wa thoko iji ya Kangeta Marieta, niwite we nika kuthiatira watho na thoko iwite uyuri ndene ya uria biashara bakua, nika barete utonya kuo nontu ni bakwendia na wingi ome ya thoko, untu buria wite ni ugwati bunene bwa mitino kwenderea rutere rwa barabara. Marion, ithoko itiujuri, kwi kuntu kungi, na kuntu kumwe ni empty muno, intara ciino, itubaira ibaike ntarene, u batura icio ira, tubaira ika kuo kenda mwene uyo, nontu tutimenya mwene thaa ii, lakini ukeeka kuo mwene u akiya ukwenda, watwita, wambita, wambire yu, uu nwa umbata, nikenda atwira kethira kai na ntara igiri kana aikite rutara thokone na rutitumirwa rwa mbi. So, nukumenya tubaira buu, nandi still bakaitwa batikwenda, nontu we outside, of course, ikuo baurairwa nkuruki. That is now the complaint, nontu wi njirene ni nkuru biraita nkuruki. Nandi twabatonyia thokone, batonya kuuma Monday, from there nacio Tuesday twendelea ku enforce, Wednesday the same, nontu bendairie njirene kabisa, ukeya na ngari kuu uwe kwi thaa mwanja, utikuruka na ngari eku ndene thoko kuu. Iwatho nkuthia, ta nontu tutumba kuthithia uu ningwa, twari HODs bonthe ba departments mwanya mwanya, itwithira twi nacio na. Nkiripotera Weru TV, thokone ya Kangeta Igembe Central, mbitawa Marion Karugi wa Kinyua.